Minchia, iu sapevu ca finiva a schifiu, iu sapevu! Minchia! Pò essiri mai ca ti lamenti sempri di qualsiasi cosa ca facemu nni sta casa di merda, ah? Un ni possu cchiù di tia, ma veru dicu! Aspetta, chi minchia vo diri? Iu ti l'avevu dittu di nun sparari dintra, e tu chi mi dicisti? Tu, tu! Chi mi dicisti tu? Ancora cu sta storia, ti dissi ca nun sapevu! Com'è ca un lu sapevi? È normali ca si ti metti a sparari fochi d'artificiu dintra satanu tutti cosi nall'aria, chi t'aspittavi? E fammi capiri na cosa, a miccia cu l'addumò, ah? Tu ci cuppi! U vidisti chi cumminasti? Talè purtusu! E finiscila! Dici ca vulevi u garage! Ti fici u garage! Accuddì è? Nun mi nni futti un cazzu puru a mia, eh? Stu testa 'i minchia! Minchia, nun ci vulevu criri chiddu chi diceva mamma, oh! Ma a virità ci ha dari ragiuni! Si tuttu cretinu pessu! Figghiu pessu! Tu! Parri tu, tu nun avissi a parrari cumpletamenti! Quantu voti tu ti mittevi a spalmari a merda mura mura? E poi tu ta manciavi cu pani! Iu nun è ca ti dicevu nenti però, eh? Certu ca mi dicevi nenti, ti piaceva, tu scuddasti quantu quattini pani ti facisti ca merda mia? O tu scuddasti? E a propositu di pani, ti ricordi cosa succideva ogni vota ca viniva u panitteri a casa nostra? Ah, sè, fai finta di nenti, vè? Ca mamma nni pigghiava sempri un chilu e un quattinu scumpareva sempri e dicevanu sempri: "Ma unni è ca è a finiri stu pani?" "Boh", dicevu iu. E inveci ti virevu ca pigghiavi u paninu nzanu e tu nfilavi n culu. Chisti su brutti ricordi p'un frati. Eppuri p'amuri tua nun ci ha dittu mai nenti a mamma. Testa ri minchia iu. E chi vulissi diri cu chistu? Vulissi fari u piatusu cu mia? Rispunnimi. Tu mi vo futtiri, lu sapevu iu. Tu! Sè, ci u dicu a mamma ora. Ah, pezzi di merda! Ci u dicu a mamma ca ti piaci nfilari di quattini di pani n culu! Tu! Sè, tu! Dammi na cosa ca ti rumpu n testa, pezzu di merda! Dammi na cosa! T'arapu a testa! Vidi ca t'arapu a testa! Suca! Eh? Minchia, l'ammazzasti! Mario, quant'è? Nun l'avevu vistu, un lu fici apposta, e spuntò. Minchia, finalmenti si mancia! U putemu fari a bruriceddu! Chê patati! A viddanedda! Ferma! Pigghia na cosa ca l'ammazzamu definitivamenti pirchì ancora respira! Pigghia na cosa! Ammazza! Scassicci a testa! Nun ci fazzu! Allestiti però! Mi pari piatusu, talè! Nun ci fazzu! Nun ci fazzu, talilu! Havi na vita ca nun manciamu carni, ma tu veru stai dicennu ora, ah? Nun lu pozzu ammazzari, mi fa pena, talilu. Ma chi stai dicennu? Nun mi cacci, mi l'ammazzi. Nun ci fazzu. Ah, nun ci fazzu, no, no. Talilu, mi fa troppa pena. Si muvìu, si muvìu, viristi? Videmu su ziu Pasquali havi u curaggiu a ammazzallu, accussì nu manciamu.